Klôsztór òliwsczi. Bëło to w czasach, czej wnet całé Kaszëbë pòrôstałë rozległé lasë. Niedalek Gduńska żił ksążã kaszëbsczi Subisłôw, chtëren wnenczas béł jesz pòganã. Ksążã béł baro òdwôżny i wiele razy zapùszczôł sã w lasë ze swòją switą drëchów na łowë. Ni miôł strachù, bò dobrze znôł lasë. Dlôte wiedno rozmiôł trafic nazôd dodóm. Jednégò dnia, czej béł prawie na łowach, wëbiégł przed nim wiôldżi jeléń, jaczégò jesz nigdë w żëcym nie widzôł. Ksążã z òszczepã w rãce z całëch sëłów spiął kònia i chùtkò pògnôł za nim. Ale jeléń béł baro mòcny, tej ksążã mùszôł baro ùważac, żebë nie stracëc gò z òczów. Jeléń gnôł przez lesną gãstwinã, przez parpace i strëdżi, jakbë chcôł gò gdzes zaprowadzëc. Tak wnet Subisłôw òstawił swòjich drëchów dalek w tële. W nym zeza krzów wëskòcził naprocëm niegò rozjuszony dzëk. Ksążã pchnął gò w biegù, ale òszczep sã złómôł i òstrim kùńcã renił ksãca w brzëch. Subisłôw òsënął sã z kònia. Zdążił jeno zadąc w róg, ale nicht z drëchów gò nie czuł. Òdpòwiedzało mù leno echò. Wëczëczniałi Subisłôw zarô òmglôł z bólu. Òdgłos rogù ùczuł równak mnich, chtëren mieszkôł niedalek w lese i zarô rësził w jegò czerënkù. Òbôcził kònia, a tej nieprzëtomnégò ksãca. Zawlókł gò do lesny chëczë i òpatrził mù renã. Ksążã długò leżôł nieprzëtomny. Jedny nocë sniło mù sã, że widzy biôłégò anioła, chtëren trzimôł w rãce òliwną gałązkã. Anioł òdezwôł sã do niegò: „Jô jem wësłóny do cebie, żebë cë zwiastowac ùbëtk”. Pòtemù anioł znikł, a zdzëwiony Subisłôw przebùdzył sã ze spikù. Zarô òpòwiedzôł mnichòwi, co sã jemù przëtrafiło i jaczi miôł dzywny sen. Mnich słëchôł z ùwôgą, a pòtemù rzekł mù, że Bóg pòwòłôł gò w ten spòsób do Christusowi wiarë. Pòtemù jesz wiele dni lékòwôł ksãca i naùcził gò nowi wiarë. Czej ksążã stôł sã zdrów, przëjął chrzest i pòwrócył do swégò grodu. W placu, gdze ksążã ùpôdł zreniony, kôzôł Subisłôw wzniesc klôsztór, chtëren nazwôł Òliwą, òd ti òliwny wietewczi, chtërną mù pòkôzôł anioł. Na stôré lata ksążã zamieszkôł w nym klôsztorze. Tam ùmarł i je pòchòwóny.